ཡ་ཇུ་ལེ། དེ་ནས་ལ་དྭགས་ཆོས་ཀྱི་བགྲོ་གླེང་ཚོགས་པའི་ནང་བཞུགས་པའི་ཚོགས་མི་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ལ་སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས་དང་ཇུ་ལེ་ཞུས་ཏེ། དེ་ནས་དེ་རིང་ང་ཏང་སློབ་ཚན་པོ་འགོ་ཚུགས་ཤིན། ལྷར་བཅས་སྟོན་པ་སངས་རྒྱས་ཀུན་གྱི་ངོ་བོ། 84,000་དམ་ཆོས་འབྱུང་བའི་གནས། འཕགས་ཚོགས་ཀུན་གྱི་དབུས་ན་ལྷང་ངེ་བ། དྲིན་ཅན་བླ་མ་རྣམས་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། ཨེ་ནས་སོང་པ་སང་ན་ད་བདག་ལ་ཞག་དང་ཙོགས་ལ་དེ་ནས་གའོ། ཨེ་ནས་ང་ཏང་གཞུང་ལུགས་སྣ་ཚོགས་ལས་བཏུས་པའི་བསླབ་བྱ་དེ་ནས་སྡེ་ཚན་60་པའོ་ཞུ་ཅེས་ཨིན། ཨེ་ནས་སོང་པ་སང་ན་ད་སྡེ་ཚན་60་པའི་ནང་ང་དེ་ནས་གུང་ཐང་རིན་པོ་ཆེས་ད་ཅི་གསུངས་སེ་འདུག་ཞུ་ན། གཉེན་ཉེ་དུ་གཡོག་འཁོར་བསྡུས་པ་ཡང་། རླུང་ཆེན་པོས་ཤིང་ལོ་སྤུངས་པ་འདྲ། དར་ཅིག་ན་རི་ལུང་ཀུན་ཏུ་འཐོར། སླར་མི་འཛོམས་བསྡུས་པའི་ཐ་མ་ཡིན། གསུངས་སེ་འདུག་ཨ་ལེ། འོ་ད་དེའོ་ཁེ་ཏེ་ནང་ཅི་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཞུ་ན་ད་ང་ཏང་ང་ཧ་ལེ། འོ་ད་ང་ཏང་མིའི་མི་ཚེ་ནང་ང་དག་ས་ང་ཏང་སྐྱེ་བ་སྔན་མའི་ད་ལས་ཀྱི་དབང་གིས་ཨེ་ནི་རང་རང་འོ་ད་དེ་ནས་ག་ གནས་ག་ཟུག་ཞིག་ག་ཡ་ཡུལ་ག་ཟུག་ཞིག་ག་ཡ་དེ་ནས་ག་ནང་ཁང་པ་ག་ཟུག་ཞིག་ག་ང་ཏང་ཚང་མ་ག་ཟུག་ཞིག་ག་སྐྱེས་ཏེ་ཡོད་ན་ཡང་དེའོ་ཁེ་ཏེ་ནང་རང་ཨིན། འོ་ད་སྐྱེ་བ་སྔན་མའི་ལས་ཀྱིས་འཕངས་ཏེ་སྐྱེས་ཏེ་ནོག་མ་གཏོགས། ཨེ་ནི་ང་ཏང་རང་དབང་ཡོད་དེ་བདམས་ཏེ་ཡ་མེད་ན་དེ་གནས་པོའི་ཀ་ང་སྐྱེན། འོ་དེ་གྲོང་པའི་ནང་ང་སྐྱེན། དེ་ཡུལ་པོའི་ནང་ང་སྐྱེན་ཟེར་ཏེ་ང་ཏང་འོ་རང་དབང་དང་ལྡན་པའི་སྒོ་ནས་ཡོང་མཁན་སུའང་མེད་ཀྱག་ཨ་ལེ། འོ་ད་སྔར་གྱི་འོ་ད་ང་ཏང་ས་ལེ་ག་བདེན་པའི་ས་མཐོན་པོ་ལ་གནས་པའི་རྒྱལ་སྲས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་རྣམས་དང་། འོ་སངས་རྒྱས་རྣམས་ནི་འོ་ད་ཁོང་རང་དེ་ནས་སྐྱེ་འཆི་ལ་རང་དབང་ཐོབ་སྟེ་ཡོད་པ་སང་ན་ཨེ་ནི་གང་དུ་འོ་དེ་ནས་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་གྱི་དོན་རྒྱ་ཆེན་པོ་དང་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་ལ་ཕན་པ་རྒྱ་ཆེན་པོ་སྒྲུབ་པའི་ཨེ་ནི་དེ་ཀ་ ཁོང་རང་བསམ་བཞིན་དུ་འོ་དེ་ནས་སྐྱེ་བ་ལེན་ན་མཛད་ད་ནོག་ཧ་ལེ། འོ་ད་ང་ཏང་ཚང་མ་དག་ས་སྐྱེ་ཅེས་པོ་འོ་ད་ལས་ཀྱི་དབང་གིས་རང་སྐྱེས་ཏེ་ནོག་ཧ་ལེ། ལས་ཀྱི་དབང་གིས་རང་མ་སྐྱེ་རང་ང་ཏང་གདམ་ཀ་ཡོད་པིན་ན་འོ་ད་ང་ཏང་དེ་ནས་ཡུལ་དྲག་པོ་དྲག་པོ་ག་ཧ་ལེ་འོ་དེ་ནས་ག་འཚོ་བའི་ གནས་སྟངས་མ་རྒྱལ་ལ་ཡོད་སའི་གནས་དེ་ནས་ཡུལ་ཡར་རྒྱས་ཅན་ངོ་ནི་ན་ང་ཏང་སྐྱེ་ཅེས་སི་འདོད་པ་ཡོད་འགྲོ། དེ་ན་ཙོགས་ལ་གྲོང་པ་འོ་ང་ཏང་ག་ནང་ཁྱིམ་ཆ་ཚང་མ་ན་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ། འོ་དེ་ནས་ཕ་མ་ངུ་ན་འོ་ད་མ་ན་ཧ་ཅང་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པའི་ན་སྐྱེ་ཅེས་སི་ང་ཏང་འདོད་པ་དང་རེ་བ་ཡོད་འགྲོ་ད། ད་ང་ཏང་དེ་ཚང་མ་དེ་ཟུག་གི་སྐྱེ་ཅེས་སི་གདམ་ཀ་མི་ནུས་པ་ལེ། དེར་མ་ཟད་ང་ཏང་འདུག་པའི་རིང་ང་འོ་ད་ང་ཏང་ཞག་ལ་ལྟ་ནོག་སྐར་མ་ལ་ལྟ་ནོག་ཚེས་ལ་ལྟ་ནོག་འོ་དེ་ནས་འཕྲོད་ལ་ལྟ་ནོག་ཨིན་ན་ཡང་ད་ང་ཏང་མི་ཚེ་ནང་ཚང་མ་སང་ཁག་ཅན་པོ་འོ་སྐྱེ་ཅེས་པོ་དང་ཤི་ཅེས་པོ་ཨིན་ཀྱག་ལེ། འོ་ད་སྐྱེ་ཅེས་པོ་ཡང་འོ་ད་བདེན་པའི་ཆོས་ན་ང་ཏང་དེ་ཟུག་གི་རང་དབང་ཡོད་པིན་ན་ང་ཏང་ཚེས་བཟང་དུས་བཟང་རེ་ཨ་སྐྱེ་དགོས་པ། དཔེར་ན་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་འོ་དེ་ནས་སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདས་ས་ན་སྐུ་བལྟམས་ས་ན་མངོན་པར་རྫོགས་པ་སངས་རྒྱས་ས་ན་ང་ཏང་དུས་ཆེན་གསུམ་འཛོམས་ཟེར་ས་ན་ཟླ་བ་བཞི་པའི་ཚེས་པ་15་ས་ག་ཟླ་བའི་ཞག་ཁོང་འཁྲུངས་ཀྱག་ཁོང་ཨེ་ནས་མངོན་པར་རྫོགས་པ་སངས་རྒྱས་ཀྱག་ཁོང་སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདས་ཀྱག་པ། འོ་ད་སངས་རྒྱས་ལ་རང་དབང་ཡོད་པའི་རྟགས་པོ་ང་ཏང་འོ་དེ་ན་ཨིན་ནོག་ལེ། ད་ང་ཏང་ཚང་མ་དེ་ཟུག་གི་རང་དབང་མ་ན་མི་རུག་པ་ལེ། འོ་ཐ་ན་སོང་སྟེ་རང་འོ་ཕ་མ་ག་ཟུག་ཞིག་ག་སྐྱེན་ཟེར་མཁན་པོའང་སྐྱེ་བ་སྔན་མའི་ལས་ཀྱིས་འཕངས་ཏེ་ལས་ཀྱིས་ལྟས་ཏེ་ཁྱོངས་ཏེ་ང་ཏང་སྐྱེས་ཏེ་ནོག་མ་གཏོགས་ང་ཏང་རང་དབང་ཡོད་དེ་ང་ཏང་བདམས་ཏེ་སྐྱེས་ཏེ་མ་ནོག་ལེ། སོང་པ་སང་ན་དེ་ཕ་མ་དེ་སྤུན་ཟླ་དེ་མིང་སྲིང་དེ་གཉེན་དྲུང་པོ་ཚང་མ་ཁེ་ཏེ་ན་བདེན་པའི་ང་ཏང་ལ་བཟང་པོ་ཞིག་གི་དགྲ་བོ་ཨིན་ཀྱག་ཨིན་ན་ཀྱང་ང་ཏང་མང་པོ་ཞིག་དེའོ་མ་ཤེས་ས། ཨེ་ནི་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ཕ་མ་སྤུན་ཟླ་ནང་འོ་ནང་མི་ཁྱིམ་མཚེས་ནང་འོ་ད་དེ་ཚང་མ་ལ་ཁ་རིགས་གཅིག་གིས་ནི་མང་སྟེ་ཡང་ཆགས་པ་བཅོས་ཏེ་འོ་མང་སྟེ་ཡང་ཞེན་ཆགས་བཅོས་ཏེ་དེ་དོན་དག་ག་འོ་ད་རང་གིས་སྡིག་པ་མི་དགེ་བ་བསགས་ཅེས་ལས་ངན་པ་བསགས་ཅེས། ཡང་རིགས་གཅིག་གིས་ནི་རང་ཡང་གཉེན་དྲུང་པོའང་ཕ་མ་སྤུན་ཟླ་ནང་མཉམ་པོ་མ་འགྲིག་མཁན་ཡོད་ལན་པོ་ཅིག་དེ་གུན་ལ་དགྲ་བོ་བཟུང་སྟེ་དེ་གུན་ལ་གནོད་པ་དང་འཚེ་བ་བཅོ་ལན་པོ་ཅིག་འོ་ད་ང་ཏང་དེ་ནས་ང་ཏང་ས་ལེ་རང་གི་གཉེན་གྱི་ཕྱོགས་ལ་ཆགས་པ་དང་དགྲ་ཡི་ཕྱོགས་ལ་སྡང་བ་སྐྱེས་པའི་དབང་གིས་ཨེ་ནི་ང་ཏང་དགེ་སྡིག་བླང་དོར་བཅོ་ཅེས་པོ་ང་ཏང་བརྗེད་ཆེད་ཀྱག་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་རིང་ང་ཏང་སློབ་ཚན་པའི་ནང་བསླབ་བྱ་གཙོ་བོ་ཅི་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན། གཉེན་ཉེ་དུ་གཡོག་འཁོར་བསྡུས་པ་ཡང་གསུངས་ཏེ་འདུག་ག་ལེ། འོ་གཉེན་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ག་འོ་གཉེན་དྲུང་པོ་གཉེན་ན་གཉེན་ཟེར་མཁན་པོ་དག་ས་ང་ཏང་གཉེན་ཉེ་གཉེན་དྲུང་པོ་ཞུ་བ་མེད་ད། ང་ཏང་ལ་དྭགས་ཟེར་ན་གཉེན་དྲུང་པོ་ཞུ་བ་ལེ། ད་བདེན་པའི་ཆོས་ན་གཉེན་ཉེ་དུ་ཨིན་ནོག་ག་ལེ། འོ་གཉེན་དང་ཉེ་མོ་ཧ་ལེ་རང་གཉེན་ཤ་ཁྲག་གི་ང་ཏང་རུས་ཀྱི་འབྲེལ་བ་མེད་ན་ཡང་རང་དགའ་བོ་རང་ཉེ་མོ་རང་འཐད་པོ་ཡོད་མཁན་ནི་ཨེ་ནི་རང་གཉེན་འོ་ད་ཉེ་མོ་ཀུན་ཟེར་ཏེ་ནོག་དེ་ན་ཙོགས་ལ་རང་ན་མཉམ་པོ་འོ་ད་དེ་ནི་རང་ང་ཕན་ཐོགས་བཅོ་མཁན་རང་ང་དེ་ནི་ག་ང་ཏང་གཡོག་དང་འོ་རང་ངི་འཁོར་དང་འོ་ད་དཔེར་ན་ང་ཏང་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཡིན་ན་ང་ཏང་སློབ་མ་ཚང་མ་ཨེ་ནི་ང་ཏང་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་གྱི་འཁོར་གྱུར་ཏེ་ནོག་ལེ། འོ་ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ག་དཔོན་པོ་ཞིག་ཡོད་ན་ཁོའི་ཡོག་ག་ལས་ཅོ་མཁན་ཚང་མ་ཁོའི་གཡོག་པོའང་ཡོད་ཀྱག། ཁོའི་འཁོར་རང་ཡོད་ཀྱག། འོ་ད་རིགས་མི་འདྲ་མི་འདྲ་ང་དང་མང་པོ་དོན་དག་ག་ང་དང་འཇིག་རྟེན་འདི་ནང་སྐྱེས་པ་ན་ཕ་ལ་ང་དང་གཉེན་ཉེ་དུ་ཞིག་ཡང་དགོས་སེད་ཀྱག། ང་དང་གཡོག་འཁོར་ཞིག་ཡང་དགོས་སེད་ཀྱག། ང་དང་མཛའ་བོ་ངོ་ཤེས་ཞིག་ཡང་དགོས་སེད་ཀྱག། ད་དེ་དགོས་ས་མ་ཟད་ཁོང་ཚང་མ་ན་མཉམ་པོ་ང་དང་འཛོམས་ཏེ་འདུས་ཏེ་འོ་དེ་ནས་ང་དང་འོ་ད་རང་གི་བྱ་བ་དང་སྤྱོད་པ་མི་ཚེ་ན་ག་ཟུག་ཞིག་ཅོ་དགོས་ཟེར་ན་དེ་ཚང་མ་ང་དང་སྤྱོད་འཇིག་ཉི་མ་རེ་རེ་ནང་ཆ་དགོས་ཏེ་ནོག། དག་ས་ང་དང་ཆེན་ཅིག་ཡང་ཡིན་ནོག་ལེ། འོ་ད་ག་ངེ་ཞང་གྲོང་པའི་གི་ནང་ཡིན་ན་ཧ་ལེ་འོ་རིགས་གཅིག་ནི་འོ་ད་གྲོང་པའི་ནང་ཨ་བ་ལེ་ན་ཨ་མ་ལེ་དང་ཡོད་ན་ཕྲུ་གུ་ན་མཉམ་པོ་ཤ་ཁྲག་གི་འབྲེལ་བ་ཡོད་པ་སང་ན་ང་དང་གཉེན་སོང་། ད་དེ་ན་མ་མག་པ་རེ་ཁྱོངས་ཏེ་ཡོད་ན་དེ་ངུ་ནང་འོ་ད་ང་དང་ཅི་སོང་སྟེ་ན་འོ་ད་རང་ངི་འཁོར་འོ་རང་ངི་དེ་ན་ཙོགས་ལ་གཉེན་ལ་ཁོ་གོ་མ་ན་མེད་ན་ཡང་ཡང་ད་ཁོ་གཉེན་བསྒྲིགས་ཏེ་ང་དང་སྡུར་རྒྱུ་ན་བག་སྟོན་ཅོ་ཅས་ངུ་ལ་གཉེན་སྒྲིག་ཅོས་ཏེ་ཟེར་དུག་ག་ལེ། ཡང་གཉེན་བསྒྲིགས་ཏེ་ཡང་གཉེན་ལ་འགྱུར་ར་ནོག་ག་ལེ། སོང་པ་སང་ན་དོན་དག་ག་འོ་ད་ང་དང་ཙམ་ཞིག་ཧ་ལེ་ག་ང་དང་ཚོགས་པ་ཞིག་ཡིན་ན་ཡང་འགྲོ། ག་ང་དང་ཡུལ་ཅིག་ཡིན་ན་ཡང་འགྲོ། ག་ང་དང་སྤྱི་ཚོགས་ཤིག་ཡིན་ན་ཡང་འགྲོ། ག་ང་དང་གྲོང་པ་ཞིག་ཡིན་ན་ཡང་འགྲོ། ང་དང་ཙམ་ཞིག་འདུས་ཏེ་ང་དང་ཙམ་ཞིག་འཛོམས་ཏེ་ང་དང་ཙམ་ཞིག་མཉམ་པོ་མི་ཚེ་སྐྱལ་ལེད་ན་ཡང་འོ་དེ་གཉེན་ཉེ་དུ་གཡོག་འཁོར་ཙམ་ཞིག་འདུས་ཏེ་ཡོད་ན་ཡང་ཟེར་ཏོག་ད་གཉེན་ཉེ་དུ་གཡོག་འཁོར་འདུས་པ་ཡང་འོ་ད་ང་དང་འདུས་ཏེ་འཛོམས་ཏེ་འོ་དེ་ནས་མཉམ་པོ་བཟའ་བཏུང་ལ་ལོངས་སྤྱོད་དེ་ འོ་མཉམ་པོ་གྲོང་པ་གཅིག་གི་ནང་འདུགས་ཏེ་ཡུལ་གཅིག་གི་ནང་འདུགས་ཏེ་ཁང་པ་གཅིག་གི་ནང་འདུགས་ཏེ་འོ་ཟུག་ཙམ་ཞིག་ཡོད་ན་ཡང་ཟེར་ཏེ་ནོག། ད་དེའོ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ཀྱག་ཟེར་ན་པོ་ཅིག་དེའོ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་དང་རང་ཐ་དད་ང་དང་བདམས་ཏེ་ཡོང་མཁན་ཅིག་རྩ་བ་ཉིད་ན་མ་ནོག། དེའོ་ནི་ང་དང་སྐྱེ་བ་སྔན་མའི་ལས་ཀྱི་དབང་གིས་ང་དང་དེ་ཀ་འཛོམས་བཅུག་སྟེ་ནོག། དོན་དག་ག་འོ་སྐྱེ་བ་སྔན་མའི་ལས་བཟང་ངན་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ན་ཡང་བཟང་པོ་བ་བཟང་པོའི་ཀ་འཛོམས་བཅུག་ཡོད་ཀྱག། ངན་པ་ངན་པའི་ཀ་འཛོམས་བཅུག་ཡོད་ཀྱག། ལས་བཟང་པོ་འབྲེལ་བ་ཡོད་མཁན་ངོ་ལ་འོ་བཟང་པོ་ལོངས་སྤྱོད་བྱ་སའི་དོན་དག་ག་འཛོམས་ཡོད་ཀྱག། ངན་པ་ལོ་བསགས་ཏེ་ཡོད་མཁན་ངོ་ལ་ངན་པ་ལ་དེ་ནས་ལོངས་སྤྱོད་བྱ་སའི་ང་དང་འཛོམས་བཅུག་ཡོད་ཀྱག། དོན་དག་ག་འོ་ཟུག་གི་འཛོམས་ཏེ་འདུས་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག། ད་དེ་དཔེ་མ་བདེ་མོ་བོར་ཏེ་འདུག་ཧ་ལེ། རླུང་ཆེན་པོས་ཤིང་ལོ་སྤུངས་པ་འདྲ་གསུངས་ཏེ་ནོག། ཅི་ནོག་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ནོག་ཟེར་ན་པོ་ཅིག་དཔེར་ན་ཟེར་ཏེ་ནོག། དཔེར་ན་ང་དང་སྟོན་ལ་ཤིང་གི་ལོ་མ་ཚང་མ་འོ་དེ་ནས་ང་དང་ད་ཨེ་ནི་ག་ཚོས་ཡིན་ཚོས་ཡིན་ཟེར་ན་ཡང་དུས་ཚོད་སླེབས་ཡིན་སླེབས་ཡིན་ཅིག་གྲང་མོ་སླེབས་ཡིན་སླེབས་ཡིན་ཅིག་ན་ཤིང་གི་ལོ་མ་ཚང་མ་ང་དང་ཁོ་རང་ཁོ་རང་དུས་ཚོད་ཡོལ་ཏེ། ག་ང་དང་མི་རྒས་ས་ན་ཙོགས་ལ་རོ་ལོ་རེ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 ་ནང་ཤིང་གི་ལོ་མ་ཚང་མ་ཁོ་རང་ཁོའི་དུས་ཚོད་པོ་ད་ཁ་ཅིག་མིན་ནི་མེད་པ་སང་ན་མགོ་མ་ཆུང་ཙེ་ཙ་ན་སྐྱེན་སྐྱེན་ཅིག་དེ་ནས་ཁོ་རྒས་ཡིན་རྒས་ཡིན་ཅིག་བན་ཅིག་ག་ཁོའང་སེར་པོ་སོང་སྟེ་བུད་དེ་ཡོང་འདུག་ག་ལེ། ད་ང་དང་བསམ་བློ་བཏང་ཤེས་མཁན་ཅིག་ག་འོ་དེ་ཚང་མ་ང་དང་འོ་དེ་ཚང་མ་ནི་མི་རྟག་པའི་རང་བཞིན་ཅན་རུ་ང་དང་ཁོ་དུས་ཚོད་རིང་ལོད་ཅིག་མ་གཏོགས་འོ་དེ་ཚང་མ་ང་དང་མི་རྟག་པའི་ང་དང་དྲན་སྐུལ་བཏང་སྟེ་ཀྱག། མི་རྟག་པའི་ང་དང་སློབ་དཔོན་ཡིན་ཀྱག། འོ་དེ་ཚང་མ་ཁེ་ཏེ་ན་རྟེན་གཞི་ཅན་ནི་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་དང་མ་ཤེས་ས་མ་གཏོགས་ང་དང་མི་ཚེ་ཡང་ང་དང་འགྱུར་བ་ཐེབས་སིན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 ་ཆེད་ཀྱག། དེ་རིང་ང་སང་ལོ་10འི་སྔ་ལ་ང་དང་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོད་པིན། དེ་རིང་ང་དང་ལོ་20འི་སྔ་ལ་ང་དང་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོད་པིན། འོ་ད་ང་དང་རྒས་སིན་རྒས་སིན་ཅིག་ན་ང་དང་སྐེད་པ་པུས་མོ་གཟུགས་པོའི་གནས་སྟངས་ཚང་མ་ག་ཟུག་ཞིག་གྱུར་འདུག། འོ་དེ་ཚང་མ་ང་དང་ག་སྤིད་ལ་འོ་ཤིང་གི་ཀ་ལོ་མ་ཆགས་ཏེ་དེ་ཆེན་མོ་ཆེན་ཅིག་རྒས་སིན་རྒས་སིན་ཅིག་བན་ཅིག་ག་ཡང་སེར་པོ་སོང་སྟེ་བུད་དེ་ཡོང་མཁན་ནང་ཙོགས་ལ་ང་དང་ང་སང་ང་དང་འོ་ཟུག་འགྱུར་བ་ཞིག་ཐེབས་སིན་ཆ་ནོག་ལེ། ད་དེ་རིང་དག་ས་འདི་ནང་དཔེ་འོ་དོན་དག་པོ་ཅི་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན། འོ་རླུང་ཆེན་པོས་ཤིང་ལོ་སྤུངས་པ་འདྲ་ཟེར་ན་པོ་ཅིག། འོ་དེ་ལོ་མ་ཚང་མ་སེ་ཀ་བུད་དེ་སྟིང་ན་རླུང་རགས་ཅིག་ཡོང་ན་པོ་ཅིག། དེ་ལོ་མ་ཚང་མ་ཀྲུ་རེ་རེ་ནང་ཡ་མེ་ནེ་ས་ཀྱད་ཧ་ལེ་ང་དང་དམའ་མོ་ཡོད་ས་འོ་ཤོང་ཅི་དོང་ན་དེ་ལོ་མ་འོམ་དོ་རོབ་དེ་ཀ་སྤུངས་འདུག་ག་ལེ། འོ་ད་དེ་དོན་དག་པོ་ཅི་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན་དེ་ལོ་མ་ཚང་མ་ཁོང་རང་རེ་རེ་ནང་རེ་རེ་ཐ་དེ་དེ་ཀྲུའི་ནང་ང་དེ་ཁུག་སྤི་ནང་ང་དེ་ས་ཀྱད་ཀུང་ཀྲུའི་ནང་ང་ཁོང་འཛོམས་ཏེ་ནོག་ག་ཟེར་ན་མ་ནོག་ག་ལེ། ཁོང་རང་དབང་ཚད་དེ་ཟུག་ཆ་ཆ་ཡམ་དོན་ལ་འགྲུལ་ཆ་སི་རང་དབང་རྩ་བ་མི་ཉན་ན་མེད་ཀྱག། རླུང་གིས་རླུང་པོས་ཁོང་དེ་ཀ་སྤུངས་ཏེ་ཀྱག། དེ་ན་ཙོགས་ལ་དེ་རིང་ང་དང་གྲོང་པ་ཞིག་གི་ནང་འཛོམས་ཏེ་ཡོད་ན། དེ་རིང་ང་དང་ཡུལ་ཞིག་གི་ནང་འཛོམས་ཏེ་ཡོད་ན། དེ་རིང་ང་དང་བཅུ་ཚོ་ཞིག་གི་ནང་འཛོམས་ཏེ་ཡོད་ན། སྐྱེ་བ་སྔན་མའི་ལས་ཀྱི་ཤུགས་ཀྱིས་ང་དང་དེ་ནང་སྤུངས་ཀྱག། ང་དང་དེ་ནང་འཛོམས་བཅུག་ཀྱག། ང་དང་དེ་ནང་འོ་དེ་ནས་སླེབས་བཅུག་ཀྱག་ཨ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་རང་ལ་ལོ་མ་ཁོ་རང་ང་རང་དབང་མེད་མཁན་ནང་ཙོགས་ལ་ང་དང་འོ་རང་དབང་མེད་པ་ལས་ཀྱིས་འོ་དེ་ནང་འཛོམས་བཅུག་སྟེ། ཕ་མ་འཛོམས་ཏེ་ཡོད་ནང་འདྲ། སྤུན་ཟླ་འཛོམས་ཏེ་ཡོད་ནང་འདྲ། ཡུལ་མི་འཛོམས་ཏེ་ཡོད་ནང་འདྲ། ཁྱིམ་མཚེས་ལ་འཛོམས་ཏེ་ཡོད་ན། ཀ་ཟུག་ཞིག་འཛོམས་ཏེ་ཡོད་ན་དེ་ང་ཏང་ལས་ཀྱིས་ང་ཏང་འཛོམས་བཅུག་སྟེ་ནོག། གའོ། ཤིང་གི་ལོ་མ་འོ་རླུང་སྤོས་དེ་གྲུའི་ནང་འཛོམས་བཅུག་ཅེས་ཙོགས་ལ་བསྡུ་བཅུག་ཅེས་ཙོགས་ལ་དེ་ནང་འོ་དེ་ནས་ཁུགས་པའི་ནང་སླེབས་བཅུག་མཁན་ནང་ཙོགས་ཨིན་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག། ད་དཔེ་ཀ་ཟུག་བདེ་མོ་གསུངས་ཏེ་འདུག་ད། འོ་ཤིང་རླུང་ཆེན་པོ། རླུང་ཆེན་མོ་ཟེར་ན་ང་ཏང་རླུང་ཤུགས་ཆེན་མོ་ཡོངས་ཏེ་འོ་དེ་ནས་ཤིང་གི་ལོ་མ་སྤུངས་པ་དང་ཙོགས་ཨིན་ནོག། ང་ཏང་འོ་དེ་ནང་འཛོམས་ཅེས་པོ་ནི་གསུངས་ཏེ་ནོག་ད། ད་དེ་ཀ་དར་ཅིག་ན་རི་ལུང་ཀུན་ཏུ་འཐོར། དེ་ལོ་མ་ཚང་མ་དེ་ནི་ནང་འཛོམས་ཏེ་ན་དེ་ནི་ནང་བརྟན་གཞི་བྱུང་སྟེ་དེ་ནི་ནང་མ་ན་དུས་དང་རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་དེ་ན་ཁུགས་པའི་ནང་དེ་ན་ས་ཀྱད་ཀོང་ཀྲོའི་ནང་འོ་དེ་ན་གྲུའི་ནང་འདུག་ག་ནོག་ག་ཟེར་ན་ཡང་འདུག་ག་མ་ནོག། ཡང་རླུང་སྤོ་ཡོང་ཐེངས་ཅིག་ག་དེ་ལོ་མ་ཚང་མ་དེ་ཀ་ན་རོབ་ཁུར་ཏེ་ཡང་ས་ཀྱད་ཡམ་དོན་རེ་རོབ་བཀྲ་མ་ནོག། ཡང་གར་ས་གར་ལ་འཐོར་བཅུག་ག་ནོག། འོ་ད་དེ་ན་ནང་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་ཡུལ་ཅིག་ཁྱིམ་མཚེས་ཤིག་གྲོང་པ་ཞིག་སྤྱི་ཚོགས་ཤིག་ཀ་ཟུག་ཞིག་གི་ནང་འཛོམས་ཏེ་ཡོད་ན་ཡང་ལས་ཞིག་ལེབ་བན་པོ་ཅིག། འོ་སྔ་རྟིང་ཀ་ཟུག་ཞིག་གི་ནང་སུ་སྔ་ལ་ཤི་འགྲོ། སུ་རྟིང་ན་ཤི་འགྲོ། སུ་མང་པོ་འདུག་ག་འགྲོ། སུ་མང་པོ་འདུག་ག་མེད་འགྲོ། དོན་དག་ག་འོ་ཡང་རླུང་སྤོ་ཅིག་ཡོང་ཐེངས་ཅིག་ག་ད་ཅི་དེ་གྲུའི་ནང་ཡོད་མཁན་ནི་ལོ་མ་ཚང་མ་རོབ་གར་ས་གར་ལ་ཡན་ཏེ་ཡང་མེད་ན་གར་ས་གར་ལ་འཐོར་བཅུག་མཁན་ནང་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་འོ་ལས་ཀྱི་དབང་གིས་ཡང་རང་རང་སོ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 ་བེད་དེ་ཆ་དགོས་ས་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག། སོང་པ་སང་ན་དར་ཅིག་ན་རི་ལུང་ཀུན་ཏུ་འཐོར། འོ་དེ་ལོ་མ་ཚང་མ་ཡང་དུས་ཚོད་ཅིག་ལེབ་བན་པོ་ཅིག། འོ་དེ་ནས་ལོ་མ་ཚང་མ་འོ་རི་དང་ལུང་ག་རུ་གང་འོ་ཞིག་གང་འོ་ཞིག་ག་ལེབ་བེད་ཅི་ཞིག་ཅང་རྒྱུས་མེད་ཀྱག། འོ་ཁྱེར་ར་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག། འོ་ད་དེ་ན་ནང་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་འོ་ལས་ཀྱི་ཡང་དུས་ཚོད་ཅིག་ལེབ་བན་པོ་ཅིག། འོ་ཤི་ཅེས་སི་དུས་ཚོད་ཅིག་ལེབ་བན་པོ་ཅིག། དེ་ན་ཙོགས་ལ་མ་ཤི་གོང་ཡང་ལས་ཞིག་ལེབ་བན་པོ་ཅིག། འོ་དེ་ན་ང་ཏང་ག་གོ་མ་ན་ཡུལ་ཅིག་གི་ནང་སྐྱེས་ཏེ་ཡོད་ན་ཡང་ནུབ་ར་སྐྱེས་ཏེ་ཡོད་ན་ཁོ་ལས་ཅིག་གི་ལེབ་བན་པོ་ཅིག་ཡང་ལ་དྭགས་གཤམ་ཟེར་ར་ཙོགས། བྱང་ཐང་ཟེར་ར་ཙོགས། ཟངས་དཀར་ཟེར་ར་ཙོགས། ནུབ་ར་ཟེར་ཡང་ས་ཀྱད་གར་ས་གར་ལ་ང་ཏང་དེ་ནི་ནང་འདུག་བཅུག་ག་མེན་ནོག། ཡང་ཁྱེར་འདུག་ག་ལེ། འོ་ད་དེ་ན་མཐའ་མའི་ང་ཏང་བྲལ་ཅེས་པོ་ན་མེན་ཀྱག་སོང་ན་འོ་ད་ཤི་ཙ་ན། སོང་པ་སང་ན་འོ་རླུང་སྤོ་དག་སའི་ལོ་མ་གྲུ་ཅིག་གི་ནང་སྤུངས་ཏེ་ཡང་རླུང་སྤོ་ཡོང་ཐེངས་ཅིག་ག་གར་ས་གར་ན་འཐོར་མཁན་ཙོགས་ལ་གར་ས་གར་ལ་ཁྱེར་མཁན་ནང་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་ལས་ཀྱི་དབང་གིས་ཡང་གར་ས་གར་ལ་འཐོར་དགོས་ས་ནོག། ཡང་གར་ས་གར་ལ་ཆ་དགོས་ས་ནོག། འོ་ད་དོན་དག་ག་ས་ཀྱད་དེ་ནས་ཀ་གཏན་ཆགས་ལ་འདུག་ས་རྩ་བ་ཉིད་ན་མེད་ཀྱག་གསུངས་ཏེ་ནོག། ད་དེ་མེད་མཁན་པོ་ང་ཏང་ཧ་གོ་ཅིག་ཡིན་ནོག་ལེ། འོ་ད་སླར་ཡང་ད་ཅི་སི་དེ་ན་གྲུའི་ནང་ཡོད་མཁན་ནི་ལོ་མ་ཚང་མ་སླར་ཡང་ཡང་ས་ཆ་དེ་ནས་ཀ་ཡང་དེ་ནས་ཀ་འཛོམས་མ་ནོག་ག་ཟེར་ན་འཛོམས་མ་མ་ནོག་ག། ད་དེ་ན་རླུང་སྤོ་ཡང་ཅིག་ཁྱེར་རན་པོ་ཅིག་གར་ཁེས་གར་མ་སྐྱེས་ཅང་རྒྱུས་མེད་ཀྱག། སྟོར་ཏེ་མེད་མཁན་ཆ་ནོག། དེ་ན་ནང་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་འོ་ལས་ཀྱི་དབང་གིས་ཅིག་འཛོམས་ཀྱག། འོ་ཕ་མ་སྤུན་ཟླ་འཛོམས་ཏེ་ཡོད་ནང་འདྲ། ཡུལ་མི་ཁྱིམ་མཚེས་ལ་འཛོམས་ཏེ་ཡོད་ན་ཅི་ཞིག་འཛོམས་ཀྱག། དེ་ཀ་ན་ཡང་ལས་ཅིག་དུས་ཚོད་ཅིག་ལེབ་བན་པོ་ཅིག་ཡང་འཐོར་རན་པོ་ཅིག་ཡང་དེ་ན་ནང་པའི་ནང་ཡང་དེ་ན་ཡུལ་པའི་ནང་ཡང་དེ་ན་གྲོང་པའི་ནང་འོ་ད་སྐྱེས་ཏེ་ཡང་དེ་ནས་ནང་ཚང་མ་མཉམ་པོ་འཛོམས་ཏེ་དགའ་དགའ་སྐྱིད་སྐྱིད་ཅོན་ཅིག་ཡོད་འདུག་ཅེས་ཤིག་ཡོང་ང་ནོག་ག་ཟེར་ན་ཡོང་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་ཁོ་རང་མེད་ཀྱག་གསུངས་ཏེ་ནོག། ད་ལྟར་གྱི་ནང་ཧ་ལས་སྟོང་གི་ནང་རེ་རེ་གཉིས་གཉིས་ཀ་ཡོང་ན་ཡོང་བ་འགྲོ། དེ་ནས་ཡང་དེ་ན་ཕ་མ་དེ་ན་སྤུན་ཟླ། དེ་ན་མིང་སྲིང་ཚང་མ་ཚང་མ་དེ་ནས་ཀ་ཙོགས་ལ་འཛོམས་མ་ནོག་ཟེར་ན་མི་སྲིད་པ་ཙོགས་ཟེར་ནོག་ད་མ་ན། སོང་པ་སང་ན་སླར་མི་འཛོམས་འདུས་པའི་ཐ་མ་ཡིན། འོ་ད་ཅི་དེ་གྲུའི་ནང་ལོ་མ་ཀུན་རླུང་སྤོས་ཁྱོངས་ཏེ་འདུས་ཏེ་ཡོད་ཀྱག། ད་ཡང་རླུང་སྤོ་ཅིག་ཡོང་བན་པོ་ཅིག་འཐོར་ཏེ་སོང་སྟེ་མེད་ཀྱག། ད་ཡང་སྐྱར་དེ་ནས་གྲུའི་ནང་དེ་ལོ་མ་ཚང་མ་མཉམ་པོ་ད་ཅི་ནང་ཙོགས་ལ་འཛོམས་ཅེས་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་ད་མེད་ཀྱག། དེ་ནང་འཛོམས་ཅེས་སི་དུས་ཀྱི་ཐ་མ་ཡིན་གསུངས་ཏེ་ནོག། ད་དེའོ་དཔེ་ཡིན་ནོག་ག་ལེ། ད་དོན་དག་པོ་ང་ཏང་ཅི་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན་ང་ཏང་ཚང་མ་ཡང་དག་ས་ཕ་མ་ཀ་ཟུག་ཞིག་ག། སྤུན་ཟླ་ཀ་ཟུག་ཞིག་ག། ཕ་མིང་བུ་སྲིང་ཀ་ཟུག་ཞིག་ག་སྐྱེས་ཏེ་ཡོད་ན་ཡང་འོ་ད་ཨི་ཟུག་ཚང་མ་མཉམ་པོ་ཨི་ཙམ་འཛོམས་ཅེས་པོ་ནི་ད་ལན་ཙམ་ཡིན་ནོག། སླར་ཡང་དེ་ན་ནང་བཞིན་ཅིག་དེ་ན་ནང་ཙོགས་ཤིག་ཡང་སྐྱར་འཛོམས་མ་ནོག་ག་ཟེར་ན་གོ་སྐབས་རྩ་བ་ཉིད་ན་མེད་ཀྱག་གསུངས་ཏེ་ནོག། དེ་ན་ཕ་མ། དེ་ན་ཡུལ་མི་ནང་། དེ་ན་གྲོང་པ། དེ་ན་ཕ་མིང་བུ་སྲིང་མཉམ་པོ་ང་ཏང་ཡང་འཛོམས་ཅེས་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་མེད་ཀྱག་ག་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ད་དོན་དག་ཅི་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན། འོ་དེ་འཛོམས་པའི་དུས་ཚོད་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་ཏང་གོད་ལ་མ་བཏང་གསུངས་ཏེ་ནོག། གཅིག་ནང་གཅིག་གི་ནང་ལས་ངན་མ་བསགས། གཅིག་ནང་གཅིག་ག་སེམས་ནག་མ་ཅོ། གཅིག་ནང་གཅིག་ག་འོ་དེ་ནི་ག་འཛིང་མོ་དང་ཅིག་མ་མཐུན་པ་མ་འཆམས་པ་མ་ཅོ། ཚང་མ་མཐུན་པོ་བདེ་མོ་ཅོས་ཏེ་དེ་ག་ན་ལས་བཟང་པོ་སོགས་ཕན་ཐོགས་ཅོས། གཅིག་ནང་གཅིག་ག་གནོད་སྐྱེལ་མ་བཏང་གསུངས་ཏེ་ནོག། ད་དོན་དག་པོ་དོན་ཀྱག་འོ་དོན་ཀྱག་ད་ང་ཏང་ཚང་མ། ད་འོ་ན་དེའུ་ང་ཏང་ཅོ་རུག་ག་ཟེར་ན། དེ་ག་ན་ང་ཏང་འགྲུལ་འདུག་ག་ཟེར་ན། ད་ང་ཏང་འགྲུལ་ལ་མི་འདུག་ག། དོན་དག་ཅི་ཡིན་ཀྱག་ང་ཏང་ཚང་མ་ཨི་ཚང་མ་ཧ་མ་གོ་བའི་རྟགས་པོ་ང་ཏང་རང་ན་རང་སྟན་ཏེན་ཀྱག་ད་ང་ཏང་ཨ་ཅོ་ནོ་གཅིག་ནང་གཅིག་ཡིན་ན་མ་མཐུན་མཁན་མ་འཆམས་མཁན་ཙམ་ཞིག་འདུག་ཕ་མིང་བུ་སྲིང་གཅིག་ནང་གཅིག་ཡིན་ན་མ་མཐུན་མཁན་མ་འཆམས་མཁན་ཙམ་ཞིག་འདུག་ད་ང་ཏང་རང་ན་རང་ལྟོས་སང་། འོ་ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་འོ་ཕ་མ་ནང་མཉམ་པོ་མ་མཐུན་མཁན་མ་འཆམས་མཁན་ཙམ་ཞིག་འདུག་འོ་སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་ཕ་མ་ངུན་སླར་ཡང་ང་ཏང་ཡང་ཕ་མ་འགྱུར་ཅེས་ཡང་ཡང་འགྱུར་ཅེས་མ་དཀོན་མོ་ཡིན་ཀྱག་ལེ། ད་ཡ་ཕ་མིང་བུ་སྲིང་ངུན་སླར་ཡང་ང་ཏང་ཕ་མིང་བུ་སྲིང་འགྱུར་ཅེས་མ་དཀོན་མོ་ཡིན་ཀྱག་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ད་ང་ཏང་ཚང་མས་ཉན་ན་ནི་གཅིག་ནང་གཅིག་ག་འབྲེལ་བ་བདེ་མོ་ནང་འོ་དེ་ནི་མཐུན་འབྲེལ་རྒྱལ་ལ་བོར་དགོས་ཏེ་ནོག་མ་ཉན་ན་གཅིག་ནང་གཅིག་ག་སེམས་ནག་གཅིག་ནང་གཅིག་ག་འོ་དེ་ནི་གཏུགས་ཅོས་ཏེ། གཅིག་ནང་གཅིག་ག་འོ་དེ་ནི་ང་ཏང་སྐྱོན་བརྗོད་དེན་ཅིག་ད་ང་ཏང་མདང་དེ་རིང་གི་དུས་ཚོད་ལ་ང་ཏང་དེ་ན་འདུག་ག་ལེ། འོ་ཕ་མིང་བུ་སྲིང་ངུན་འོ་དེ་ནི་ཁོ་རང་ངུན་རྩ་བིག་མ་འགྲིག་མཁན་པོ་ཅིག་ཨེ་ནི་གཅིག་ནང་གཅིག་ག་སྐྱོན་བརྗོད་ཅོས་ཏེ་གཅིག་ནང་གཅིག་ག་ཁྲེལ་ཡིན་ཨེ་ནི་གཅིག་ནང་གཅིག་ག་གཏམ་ངན་བརྗོད་དེན་འདུག་འདུག་ག་ལེ། དེ་ན་ཙོགས་ལ་མི་རིགས་གཅིག་ཨེ་ནི་འོ་ད་ཁོ་རང་ང་ཁྲེལ་འཇིགས་མེད་པ་སང་ན་ཨེ་ནི་རང་གི་ཕ་མ་ལ་ཡང་གཏམ་ངན་བཏང་ཅེས། རང་གི་ཕ་མ་ལ་ཡང་སྐྱོན་བརྗོད་ཅོ་ཅེས། འོ་ད་རང་གི་ཕ་མ་ལ་སྐྱོན་བརྗོད་ཅོ་མཁན་ནི་མི་ངུན་ལ་ད་ཁོ་འཇིག་རྟེན་འདི་ནའང་སྐྱོན་བརྗོད་ཅོ་མི་དགོས་སའི་མིའམ་སྐྱོན་བརྗོད་ཅོ་མི་ཐུབ་ཅེས་སི་མི་ཕོད་ཅེས་སི་མི་ལུས་མ་ལུས་ས་ནོག་ད་ལེ། འོ་སོང་པ་སང་ན་འོ་དོན་དག་ག་འོ་ད་ང་ཏང་ཚང་མ་གང་བོ་ཞིག་ག་ལེ་ང་ཏང་ཡུལ་མི་ཁྱིམ་མཚེས་ངུན་ཡིན་ན་ཡང་། འོ་བར་བར་ལ་ང་ཏང་སྤེ་ར་མ་མཐུན་ཆ་ནོག་བར་བར་ལ་གཅིག་ནང་གཅིག་ག་ཡང་མ་ཤེས་རྨོངས་པའི་དབང་གིས་ནོར་འཁྲུལ་ལའང་ཆ་ནོག་ཡིན་ནའང་སེམས་སི་ནང་སེམས་ནད་ཁུར་ཏེ་གཏིང་ནད་ཁུར་ཏེ་འདོད་སེམས་སི་ནང་ཁུར་ཏེ་གཅིག་ནང་གཅིག་ག་ རྐང་བཙུགས་ཏེ། འོ་གཅིག་ནང་གཅིག་ག་སེམས་ངན་མི་ཅོ་ཅེས། གཅིག་ནང་གཅིག་ག་སྐྱོན་བརྗོད་མི་ཅོ་ཅེས། ཅི་ཡ་ཟེར་ན་ང་ཏང་རང་ནོར་འཁྲུལ་ཡོད་མཁན་ཙོགས་ལ་ཨ་མི་ངུན་ལ་ནོར་འཁྲུལ་ཡོད་དེ་ནོག་ག་ལེ། ང་ཏང་ད་རུང་ང་ཏང་ཅང་སོ་སྐྱེས་ཐ་མལ་པ་ཡིན་པ་སང་ན་ང་ཏང་ཀྱང་ཅང་ས་མཐོན་པོ་ལ་གནས་པའི་རྒྱལ་སྲས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཡིན་མིན་པ་སང་ན་ནོར་འཁྲུལ་ཚང་མ་ཡོད་དེ་ནོག་ག་ལེ། ང་ཏང་རང་ནོར་འཁྲུལ་པོ་ནོར་འཁྲུལ་མེན་མཁན་ལ་ངོས་འཛིན་ཅོས། གཞན་གྱིས་ནོར་འཁྲུལ་ཆུང་ངུ་ཞིག་བཅོས་ན་ཡང་འོ་དེ་ནོར་འཁྲུལ་ཆེན་མོ་ངོས་འཛིན་བཅོས་ཏེ་ཨེ་ནི་ཁོས་ང་འགྲིག་ག་མི་ནུག་པ། ཁོས་ང་སྡུག་བསྔལ་བཏང་འདུག་པ། ཁོས་ང་སེམས་ངན་བཅོ་རུག་པ། འོ་ཁོ་ད་ངའི་དགྲ་བོ་སྡིག་མ་ཡིན། ཁོ་ད་ངའི་སེམས་པའི་སེམས་པ་ནག་ས་བོ་ཡིན་བསམ་སྟེ་ཨེ་ནི་འོ་ཟུག་གི་བསམ་བློ་ངན་པ་རེ་རང་ན་རང་ཡང་ཁུར་ཏེ་ཨེ་ནི་གཞན་ལ་གནོད་པ་འཚེ་བ་བཅོ་མཁན་པོ་ཅིག་ཨེ་ནི་ཐོ་རས་ན། སྟིང་མ་ན་མ་མཐུན་མཁན་མ་འཆམས་མཁན་ང་ཏང་འདུག་ག། དཔེར་ན་ཡུལ་ངུན་ནི་ན་གཟིགས་སང་ལེ། ག་ང་ཏང་སྤྱི་ཚོགས་ངུན་ནི་ན་གཟིགས་སང་། ཁྱིམ་མཚེས་ཨ་འོ་སི་ཁྱིམ་མཚེས་པོ་ནང་མ་མཐུན་ན་སྤེ་ར་མ་བཏང་མཇིང་པ་ཕི་ལོག་ག་བཏང་སེ་འགྲུལ་མཁན། ཨི་འོ་སི་ཁྱིམ་མཚེས་པོ་ནང་ཡང་མ་མཐུན་ན་མ་འཆམས་ས་མཇིང་པ་ཕི་ལོག་ག་བཏང་སེ་འགྲུལ་མཁན། རང་ནང་ལ་ནང་ཁང་པའི་ནང་ལེབ་མཁན་པོ་ཅིག་ཨ་ཅོ་ནོ་ངུན་ནང་མཉམ་པོའང་མ་འགྲིག་མཁན་མ་འཆམས་མཁན། ཕ་མ་ངུན་ནི་ར་མ་ལེབ་མཁན་པོ་ཅིག་དེ་ངུན་ནང་མ་འགྲིག་མཁན་མ་འཆམས་མཁན་མི་མ་མང་པོ་ཡོང་འདུག་ག་ལེ། འོ་དེ་ཚང་མ་ད་ང་དོན་དག་དག་ས་དེ་བསླབ་བྱ་ངུན་ཁྱེར་ཏེ་ན་མི་གཞན་ལ་གསུངས་ཏེ་མ་རྩ་བ་ཉིད་ན་མེན་ཀྱག་ང་ཏང་རང་ནང་རེ་རེ་མི་རེ་རེ་ནང་རེ་རེ་གསུངས་ཏེན་ཀྱག་ད་ང་ཏང་རང་ནང་རང་བརྟག་དཔྱད་བཅོས་སང་། ཡ། ངའི་འོ་ཕ་མ་སྤུན་ཟླ་ངུན་ལ་རྩིས་ཤེས་མཁན་ཅིག་འདུག་ག་མ་ཤེས་མཁན་ཅིག་འདུག་ཁོང་ནང་མཉམ་པོ་མཐུན་ལམ་བདེ་མོ་ཡོད་མཁན་ཅིག་འདུག་ག་མེད་མཁན་ཅིག་འདུག་ང་ཏང་རང་ནང་རང་བརྟག་དཔྱད་བཅོས། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་ཡུལ་མི་ཁྱིམ་མཚེས་ངུན་ན་ང་ག་ཟུག་ཞིག་འབྲེལ་བོ་ག་ཟུག་ཞིག་ལུས་ཏེ་འདུག་དག་ས་ཚུགས་པ། འོ་ད་ཡོང་ཅེས་ཤེས་ནི་དུས་ཚོད་དེ་ན་ང་ག་ཟུག་ཞིག་བོར་ཡིན། འོ་སོང་པ་སང་ན་འོ་དེ་ཚང་མ་ང་ཏང་ཏན་ཏན་ཏིག་ཏིག་བཅོས་ཏེ་བསམ་བློ་མ་བཏང་ན། ཨེ་ནི་རང་གི་མི་ཚེ་རང་སྡུག་བསྔལ་ཅན་ནི་ན་སྐྱལ་མཁན་པོ་ཡང་སུའང་མེད་ཀྱག་ང་ཏང་རང་ནང་རང་སྐྱལ་ལེད་ཀྱག་སྤྱོད་སྟངས་མ་ཤེས། འབྲེལ་བ་སྤྱོད་སྟངས་མ་ཤེས། མཐུན་ལམ་མཐུན་འབྲེལ་བོར་སྟངས་མ་ཤེས། འོ་ད་དེ་ནི་འོ་ད་སྤེ་ར་མང་ཉུང་རེ་མ་མཐུན་འདྲེ་ཀ་ཧྲོ་ཁོང་ཁྲོ་ལངས་སེ་ཅིག་ཨེ་ནི་གཞན་ལ་འོ་ཟུག་རེ་མགོ་སྐོར་བཏང་ཡིན་ཅིག་ཨེ་ནི་ཧམ་པ་བཤད་ཡིན་ཅིག་རྫུན་བཏང་ཅིག་ ཨེ་ནི་དེ་ན་ཡང་མི་མང་པོ་ཞིག་ག་པེ་ནེ་ནང་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་མ་གཏོགས་བསམ་བློ་བཏང་མ་བཏང་བསམ་བློ་བཏང་ཅེས་མེད་མཁན་ནི་མི་ངུན་ནི། འོ་ད་དེ་ནི་ཁོ་རང་ང་པེ་ནེ་ལོ་པེ་ནེ་དང་ཁོ་རང་ང་ཐོབ་གོ་ས་ཞིག་ཐོབ་ན། འོ་ད་ཕ་མ་སྤུན་ཟླ་སུ་ཡིན་ན་ཡང་ཅང་པ་ཏ་མེད། འོ་གཉེན་དྲུང་སུ་ཡིན་ན་དེ་ཚང་མ་རྩིས་མ་ཤེས་ཅང་པ་ཏ་མེད་པ། དེ་ན་ཁོ་མ་ལབ་པོ་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་པེ་ནེ། ཡང་མེད་ན་རིགས་ཤིག་ཁོ་མ་ལབ་པོ་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་ཐོབ་གོ་ས། ཀུར་སི། འོ་ད་དེ་ན་མེད་ནི་མེད་ཀྱག་ལེ། ད་དེ་མི་ངུན་ཁེ་ཏེ་ན་འོ་ད་དེ་ཙམ་དེ་ཙམ་ཞིག་ང་དང་ཆ་བཞག་ས་ན་ཚད་བཟུང་ས་ཞིག་ཅང་མེན་ཀྱག་ད། འོ་སོང་པ་སང་ན་འོ་ད་ང་དང་སུ་དང་སུ་ཞིག་ཡིན་ན་ཡང་འོ་ད་ཉི་མ་རེ་རེ་ནང་རེ་རེ་ནང་ང་དང་ཆོས་ཀྱི་ཉམས་ལེན་ཟེར་རན་པོ་ཅིག་རྡོག་རྡོག་ཅིག་ཧ་ལེ་ག་བདེན་པའི་ནི་སྔར་གྱི་དཔེར་ན་ ང་དང་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་རིན་པོ་ཆེ་དང་ཁོང་ངོ་ཚོགས་ལ་དག་ས་རང་ང་དང་དབེན་པའི་རི་ཁྲོད་དུ་སོང་སྟེ་འོ་དེ་ནས་མི་ཚེ་གང་མ་སྒོམ་ཉམས་ལེན་བཅོ་ཅེས་སི་དེ་ནས་ཚར་ལ་ང་དང་སླེབས་ཏེ་མེད་པ་སང་ན་དེ་ཙམ་ཞིག་རྒྱ་ཆེན་མོ་ནང་གཏིང་ཟབ་མོ་ནང་ཚེ་འདི་རང་ལ་ང་དང་སངས་རྒྱས་ཤེས་སི་ལམ་མི་ཀ་ན་དག་ས་རང་ད་ང་དང་སླེབས་ཉན་ཅེས་མེད་ཀྱག་ད། ཡིན་ནའང་བཅོ་ཉན་ན་བཅོ་ཤེས་ན་འོ་དེ་ལམ་བན་ཅིག་བན་ཅིག་ཚུགས་པ་དག་ས་ང་དང་ཚེ་འདི་ཀ་སླེབས་ཉན་ཅེས་ཡོད་དེ་ནོག་ལེ། ཐ་ན་བཟུང་སྟེ་ཚེ་འདི་ཀ་རང་མི་བཟང་པོ་ཞིག་དང་རང་མི་ཡ་རབས་བཟང་སྤྱོད་ལྡན་པ་ཞིག་དང་རང་ཆོས་ཀྱི་ལམ་ན་འགྲུལ་མཁན་སངས་རྒྱས་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་བསླབ་བྱ་ངོ་ནས་ནང་འགྲུལ་མཁན་ནི་མི་ཞིག་ང་དང་ཚེ་འདི་ཀ་བཅོ་ཉན་ཅེས་ཡོད་དེ་ནོག་ལེ། ད་ང་དང་མང་པོ་འོ་དོ་མ་ན་མ་བཅོ་ཨ། འོ་ད་དེ་རྒྱ་ཆེ་ས་ན་ལམ་སྟེ་ཚེ་གཅིག་ལུས་གཅིག་ལ་གསང་སྔགས་རྡོ་རྗེ་ཐེག་པའི་ལམ་ཉམས་ལེན་བཅོ་ན་ནི་ཚེ་གཅིག་ལུས་གཅིག་ལ་སངས་རྒྱས་ས་ནོག་ངའང་ཚེ་གཅིག་ལུས་གཅིག་ལ་སངས་མི་རྒྱས་ས་ཟེར་ཏེ་རེ་བ་ཆེན་མོ་བརྒྱབ། ཨ་ནི་རང་ཉམས་ལེན་པོ་ནི་འོ་ད་དེ་ནས་མ་ན་ཉུང་ངུན་ཅིག་མ་གཏོགས་མེད་ན་ཨ་ནི་བན་ཅིག་ག་ལོག་ལྟ་སྐྱེ་ཅེས་ལྟ་ལོག་སྐྱེ་ཅེས་ཡང་ང་དང་ཉན་ཀ་ནོག་ལེ། དེ་ན་ཚོ་ལ་ང་དང་མང་པོ་ཞིག་གིས་མ་ཤེས་ས་རང་ནོར་འཁྲུལ་དང་མགོ་ལོག་རྐྱང་བཅོན་གྱི་འདུག་ཨེ་ནི་ད་ལྷ་ཆོས་སྐྱོང་སྲུང་མ་ངོ་ནི་ང་དང་སྐྱོབ་བ་ནོག་སྲུང་བ་ནོག་ཟེར་གྱི་དགོན་པ་ཁྲིམས་བཅོལ་བཏང་གྱི་དགོན་པ་གཅིག་གཅིག་ དེ་ན་གཅིག་པའི་ཀ་ན་ང་དང་ཐར་ཅེས་མེད་ཀྱག་ལེ། འོ་དགོས་མེད་ཀ་རང་ལམ་དྲང་པོའི་ནང་འགྲུལ། རང་ཡ་རབས་བཟང་སྤྱོད་དང་ལྡན་པའི་མི་ཞིག་བཅོས། རང་ཨིན་ལུགས་ཚུལ་ལྡན་ཅིག་མི་བཟང་པོ་ཞིག་བཅོས་སང་ལྷ་ཆོས་སྐྱོང་སྲུང་མ་ངོ་ནི་ང་དང་ཨི་ངོ་ཨ་སྐྱོབ་བ་ནོག་ཨི་ངོ་ཨ་ཁོང་ང་དང་བཙལ་ཏེ་སྐྱོད་ད་ནོག་ལེ། ང་དང་ཡོད་ད་ལེ། སྔོན་ཚེ་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་སྤྱན་སྔ་རུ། སྔར་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སི་མདུན་ལ་ཟེར་ཏེ་ནོག་ཆོས་བཞིན་སྒྲུབ་པར་བྱེད་པའི་གང་ཟག་ལ། འོ་ཆོས་ཀྱི་ལམ་ན་འགྲུལ་མཁན་ཨིན་ལུགས་ཚུལ་ལྡན་མི་ཡ་རབས་བཟང་སྤྱོད་དང་ལྡན་པའི་མི་ཀུན་ལ་ཟེར་ཏེ་ནོག་བར་ཆད་སྲུང་ཞིང་སྐྱོང་བར་ཞལ་བཞེས་པའི། འོ་ཡང་མེད་ན་བུ་བཞིན་སྐྱོང་བར་ཞལ་བཞེས་པའི། འོ་དེ་ལྷ་ཆོས་སྐྱོང་སྲུང་མ་ངོ་ནི་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་མདུན་ལ་ཁས་ལེན་དམ་བཅའ་ཞིག་མཛད་དེ་ཡོད་ཀྱག་ཁྱེད་རང་ཡང་ཆོས་སི་ལམ་མི་ཀ་ན་འགྲུལ་མཁན་ནི་མི་ངོ་ལ་བར་ཆད་ཡོང་ན་དེའོ་ང་ཞི་སེལ་ཡིན། འོ་དེ་ནས་ག་བར་ཆད་སྲུང་ཞིག་ཨེ་ནི་ག་ཁོང་ང་མཐུན་རྐྱེན་གྲོགས་འཕྲིན་ལས་སྒྲུབ་དགོས་ཤེས་ན་ང་ཞི་སྒྲུབ་ཡིན་ཟེར་ཏེ་ཁས་ལེན་དམ་བཅའ་མཛད་དེ་ཡོད་དེ་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག་ལེ། ད་ང་དང་མང་པོ་ཞིག་མ་ཤེས་ས་རང་མགོ་ལོག་རྐྱང་མི་ཡ་མགོ་སྐོར་ཧམ་པ་དབང་ཡོད་ཐུབ་ཚོད་རྐྱང་བཏང་ཅིག་འདུག་ཨེ་ནི་ད་ལྷ་ཆོས་སྐྱོང་སྲུང་མས་ང་སྐྱོབ་མི་སྐྱོབ་པ་ཡེ། ལྷ་ཆོས་སྐྱོང་སྲུང་མས་ང་ང་གྲོགས་འཕྲིན་ལས་ཞིག་མི་ཡོང་ཨ་ཡེ་བསམ་སྟེ་རེ་བ་བརྒྱབ་པའི་འཇིག་འདུག་ན་ཨེ་ནི་དེ་ཙམ་དེ་ཙམ་ཡོང་ཅེས་ཅང་མེད་ཀྱག་ལེ། ལྷ་ཆོས་སྐྱོང་སྲུང་མ་ངོ་ལ་ང་དང་མིག་འཇིག་རྟེན་གྱི་ང་དང་དག་ས་མིག་གཉིས་ཡོད་པ་སང་འཇིག་རྟེན་གྱི་ཨི་ཅ་ལག་དངོས་པོ་ཚང་མ་ང་དང་མཐོང་ཉན་འདུག་ག་ལེ། ཡིན་ན་ང་དང་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་སྤྱན་མེད་པ་སང་ན་ཨེ་ནི་ག་མི་བསམ་བློ་མི་ནང་འོ་སི་ཕུགས་སི་ཁོའི་སྤྱོད་ལུགས་སྤྱོད་སྟངས་ནང་དེ་མི་འཇིག་རྟེན་ནི་ནང་ན་ཟུག་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ཧ་ལེ། མི་ཚང་མའི་བསམ་བློ་ནང་དེ་ཁོ་སྤྱོད་ལུགས་སྤྱོད་སྟངས་དེ་ཚང་མ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་དང་མཐོང་ཉན་ན་མེད་ནོག་ཡིན་ན་ལྷ་ཆོས་སྐྱོང་སྲུང་མ་ངོ་ལ་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་སྤྱན་ཡོད་པ་སང་ན་དེ་ཚང་མ་མངོན་སུམ་དུ་གཟིགས་ཉན་ཡོད་པ་སང་ན་ང་དང་བསམ་བློ་བཏང་བཟོ་འདུག་བཟོ་རྒྱ་ལ་མི་ལ་ གཞན་ལ་གནོད་པ་འཚེ་བ་ག་ཟུག་ཞིག་བྱོས་ན་དེ་ཚང་མ་མཁྱེན་ན་ནོག་ལེ། ང་དང་རྒྱབ་ལོགས་ན་ཅི་ཞིག་བཅོས་ན་ཡང་ལྷ་ཆོས་སྐྱོང་སྲུང་མ་ངོ་ལ་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་སྤྱན་ཡོད་པ་སང་ན་དེ་ཚང་མ་གཟིགས་ཉན་ན་ནོག་ལེ། གཟིགས་ཉན་ཡོད་པ་སང་ན་ང་དང་མི་ཞིག་ག་གནོད་ཅེས་ཞིག་ལ་ཞིག་བཅོས་ཏེ་ཨེ་ནི་ལྷ་ཆོས་སྐྱོང་སྲུང་མ་ངོ་ལ་ང་དང་བཅོལ་ན་ཅི་ལྷ་ཆོས་སྐྱོང་སྲུང་མ་ངོ་ནི་ང་དང་གྲོགས་འཕྲིན་ལས་མཛད་དེ་ན་མཛད་ཉན་ཅེས་ཁོ་རང་མེད་ཀྱག་ལེ། འོ་སོང་པ་སང་ན་འོ་ད་ང་དང་ཚང་མ་འོ་ད་སྡུག་སྡུག་པའི་ཀ་རང་གཞན་ཚང་མ་ན་མཉམ་པོ་མཐུན་ལམ་བདེ་མོ་འབྲེལ་བ་བཟང་པོ་བོར་ཏེ་འོ་མི་ཚེ་བདེ་མོ་ཞིག་ཡིན་ན་སྐྱལ་ཤེས་ན་འོ་དེ་མི་ཆོས་ཀྱི་ཉམས་ལེན་བཅོས་ཏེ་ན་འོ་དེ་མི་ཡ་ཆོས་ཀྱི་སློབ་སྦྱོང་ཡོད་པའི་རྟགས་ཟེར་ནོག་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་རིང་ང་ཏང་སློབ་ཚན་པའི་ནང་། གཉེན་ཉེ་དུ་གཡོག་འཁོར་འདུས་པ་ཡང་། རླུང་ཆེན་པོ་ཤིང་ལོ་སྤུངས་པ་འདྲ། དར་ཅིག་ན་རི་ལུང་ཀུན་ཏུ་འཐོར། སླར་མི་འཛོམས་འདུས་པའི་ཐ་མ་ཡིན། གསུངས་ཏེ་འོ་ད་གུང་ཐང་རིན་པོ་ཆེ་གིས་ང་ཏང་བསླབ་བྱ་ཀ་ཟུག་རྡེ་མོ་གསུངས་ཏེ་འོ་དེ་ཚང་མ་ང་ཏང་འོ་ད་ཐོས་པ་བསགས་ཏེ་འོ་དེ་ཀུན་ལ་བསམ་པས་ཡང་ཡང་དཔྱད་དེ་ཅིག་ཨེ་ནི་དེ་ལམ་པའི་ཀ་ན་འགྲུལ་ཤེས་སི་ཐབས་ལ་ང་ཏང་བརྩོན་ན་འོ་ད་ཆོས་ཀྱི་ཉམས་ལེན་ན་དེ་ན་ནོག་ལ། ཁ་འདོན་དགེ་སྦྱོར་ཟེར་ན་ཡང་དེ་ན་ནོག་ལ། འོ་སོང་པ་སང་ན་འོ་ད་དེ་རིང་འདི་ཀ་འོ་ད་དེ་ནི་ང་ཏང་ཡི་ཀ་ན་དུས་ཚོད་ཚང་འདུག་སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་ནི་མང་པོ་མ་ཞུ་བ། འོ་ངེད་ཅག་ཚང་མས་དུས་དང་རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་བརྩོན་འགྲུས་མཛད་དེ་ནི་ད་རུང་བརྩོན་འགྲུས་མཛད། འོ་ཐུགས་སྣང་མཛད་ཟེར་ཏེ་ཞུ་ཆ་ཡིན། ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ།